Du beurre, de la crème et de lait. Ouais. Ça fait une béchamel. Voilà. Ouais. Sé solman du beurre, du lait. É néna kèlk ptit tash andan la, kosa ou mèt la ? Sé du poivre. In ti pé de poivre. Ouais. Du poivre. In, é dan lo béchamel, èske i pé mèt in ti pé de, ah, koman, pa muscade, muscade ? Non, na lo moun i mèt. Na lo moun i mèt in pé muscade. Ouais. In. Oubien sinon, ot shoz osi. Ouais. In. Muscade. Vanille. Non. Muscade avèk de sèl, in ti pé de poivre. In, la, ou la mi de sèl ladan, la ? Oui, oui. Ah, de sèl osi, in ? Sèl, poivre, de lait é du beurre. In ? Ouais. Parske ou sa fé se soir pou nou dan se Ti Plézir Kréol la, ou sa fé anou in ti gratin. Non, in ti gratin, oui, in ti gratin. Voilà. In ? É bin, di donk, in, énorm se Kanal Austral komela, in ? É paré Kanal Austral, on apran tou. Ouais, ouais, mintnan, la fini, massalé kabri, massalé kok, sivé kanar, parske sé dèrnié tan, sivé kanar, la, mon noir, à la vanille, aux olives, la pasé, sivé kanar, in. La, li arèt in ti pé, kom di Charline de lot koté, in. Lé bon. Béchamel. É sèk sa, béchamel. Mé pourkoi dé jan, nana in pé i koné pa ke sa vé dir béchamel ? Kom moin, par égzanp. Zordi lé kouran, parske tout domoun i gingn fé kui, tout domoun i gingn fé in ti béchamel pou fé ninport koi, in. In, in. Apré... Ah ouais. Muscade dedan in ti pé défoi ? Défoi oui, mé mi yèm pa. Ou yèm pa muscade ? Bin, mi oi pa poukosa muscade i vien fé dan in gratin. Dan in gratin ? Voilà. Ah bon, dakor. Tou sinpleman. Tou sinpleman. Mé bon. Apré, apré, na moun i yèm. Na moun i yèm. Té pa la, ou la fé bouyi solman lé koi sa ? Sa sé poiro. Poiro, in, ou la fé bouyi solman ? Oui. In, na d'sèl osi dedan ? Non. Solman bouyi, in ? Voilà. Voilà, in ? É la, sé de la farine. Voilà, voilà, in ? Sé de farine. Bin voilà, la farine. É i rajout pa de krèm frèsh dan la béchamel, in ? Non, bin, kan in foi lo sos lé bon, apré, Pi bezoin. Dakor. In ? In ti pé mèm la farine oubien ou mèt asé pou fé épé ? Non. Zis in ti lam. In ti lam, in ? Ouais. In, kom ou koz pa for, ou oblizé amenn lo mikro tro pré, pli pré de boush, in ? Ah, ou défoi ou koz for, ou. Mé nou koné nou kan ou koz for. Zordi ou koz pa for la. Ouais. In ? Zali ni riou, in, Calix osi. Mi sa, ouais, kou, Calix, moin, in. Ouais. La, ou port ali a ébulision konmsa. Voilà. É sirtou, oui, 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 pi sé la, li komans a tépé. Komans a tépé. É sirtou, fo ou tourn, ou tourn pou évit lé grimo. Voilà. In, pou évit lé grimo. Ou la vi, mi koné zafèr, in ? Bin. Calix, ou sa fé in ti brèd. Mé sé port pa la pièss aswar, sa, in ? Non, sa, aswar, sé gratin. Sa, in ? Sé zis pou konplèt lo règleman. In ? La di sink légim, sink frui. In ? É donk, ou pé pa manz sink banane. Ba oui, ouais, ouais. Mé la, mi pran brèd kréson, in ti pé kréson, in. Mé bon, la, sé lo gratin avèk, gratin avèk, koman i apèl sa ? Koi ? Poiro. Poiro. Poiro é ansuit dé sitrouy osi. Oui. In ? Voilà, ou la fé in ti pé zoignon, in ti pé lay, mé sa, sé pa pou lo gratin, in ? Non. Sa, sé pou poison é poulé. Voilà, aswar i port pa la pièss, parske dan lo Ti Plézir Kréol, in ? Ou rapèl lo Ti Plézir Kréol ou la fé dèrnièrman ? Ah, brèd shou. In, voilà, lé bon. Ou la vi lo logo dosou, in fèy de banane, in ? Ah oui. Sa, sé pou zis distingué ant lo Gran Plézir Kréol é lo Ti Plézir Kréol. Voilà. Voilà. Sa, sé lo sitrouy. Parèy, zis fé bouyir dan dolo, in, é ékrazé. La, ou fine anlèv ali la, in. É la, sa, sé koi, in ? Sé dé zèf. In, in, dé zèf osi dan la béchamel, alor ? Ouais. In ? É bin, sé in béchamel spésial oubien in béchamel normal, sa ? Spésial. Spésial. On va dire béchamel courant. Béchamel courant. Mé bon, Charlie, nou fé de béchamel konmsa osi, ou ? Ah, Charlie nou la ramenn in bol. Oui. Lé bon. É béchamel fé konmsa osi, ou ? Dézolé, mi gingn pa fé. É ou, tout a mirak. Ah, moin osi, mi gingn pa fé. Akoz sa ? Dézolé. I fo la min fé sa, non ? In ? Sirman. Lèkspèr lé la. Lèkspèr lé la. In ? Èkspèr an béchamel. Ou koné koi in chamel ? In chamel ? Oui. Chamel, na touzour foto in shamo koté sa, chamel. Bin voilà, shamo. Chamel sé shamo. Oui, voilà. Voilà, épi souvan sa, à Madagascar, voir nos amis à Madagascar, l'équipe de Madagascar. Oui. In ? Oui. In, laba nou néna in gro ékip. Oui, na in bon teknisien. Ah, ékip B. Ékip B, ou apèl sa ? Bin, gro ékip à Madagascar, koman i di ? Ékip B. Oui, ékip B. In ? Donk, bin, B, chamel, sa i vé dir in gro shamo. É kisa lo gro shamo la ? Mi koné pa, moin. Mi fé pa dédiksion, bin. B, chamel. Béchamel. In ? Mi oi Toto pou fé béchamel la. Voilà. Lé bon. Bin oui, oui, mé tout bann kamarad malgash, nou va dir azot konmsa, mintnan, kan zot i di chamel la, nou di pi B dovan, in. Bin, parske sa i vé dir gro shamo. Dé gro shamo, bin. Dakor, sété pou lanekdot, sa, in. Oui, parske lo malgash, tout zafèr in pé gro, i di B. Bin. Par égzanp, Poisson le B. Ouais. Poisson B. Voilà. Monsieur B, Madame B. Ouais, et quand les petits, c'est Kel. Kel, Kel. Voilà, hein, c'est pour ça qu'il y a Nosy Be, la grande île, hein, et Nosy Kely. Nosy Kel. Nosy Kely, la petite île. Eh, ou koné koz malgash, alor ? Ah, moin, in ti pé, in ti pé, in ti pé. Kel, Kel. Ouais, Kel, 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 Kel. Ya, ya. Nou la fé la mintnan koz avèk Calix, ba la, ou la komans préparé out plato, dan lekèl ou va mèt in ti pé de béchamel desou. Ouais. Sé sa, in ? Ouais. In, pa de gro shamo, in ? Non. É ni de gro mo, in ? Voilà, in, béchamel desou. É ansuit, lé sitrouy k'ou la fé zis bouyir é ékrazé. Voilà. Ou la pa épisé ditou sa, in ? Non. Non ? Ok. É la, ou razout de la béchamel par desi, konmsa. In ? Et est-ce qu'un gratin, on peut faire avec presque tous les légumes, ça ? Oui. N'importe quel légume ? Avèk brèd, avèk shoushou, avèk pomdetèr, souflèr. Ah oui, osi. In. É bin, voilà. É sa, sé koi, sa ? Ou va dir amoin konmsa, ou sa fé in gratin. Parske néna Christelle de lot koté o bar, laba, ki manz pa de viann, in, donk li préfèr poisson. É konm se soir, nou néna Madame Gaby Laïcune ki va rozoinn anou osi, donk du kou, konm li manz pa la viann osi, donk sa mèt dé ti ton dedan. Ouais, donk in ti bwèt le ton. Sé dé riyèt. Dé riyèt de ton k'ou ékraz é k'ou pé mèt desi konmsa. Ouais. Charline, ou té koné sa, ou ? Non. In. Li la bèl bon, i fo gouté. Li la di amoin i pé mèt du somon osi desi. Oui. Hein, c'est ça. Et si, par exemple, on mange de la viande, on peut mettre un petit peu de jambon dessus, des lardons, et un petit peu de tout, hein. Bah oui, jambon, lardon. In ? Sé sa, Calix, ou fé konmsa, ou ? Oui. In ? Ah, ma fé, ou fé pa, ou fé pa, in ? Non. C'est Marie-Rose qui fait. Oui, lès sa pou bann madam, mi gingn pa tro fé. Voilà, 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 hein. Pétèt ou fé sa bien, si. Voilà, Julie aussi fait ça bien. Julie fait très bien ça, hein. Mais moi, non, pas du tout aussi. Calix, aou, aou. Oh là là, ou invant tout zafèr, ou, hein. É bon. Konbien bwat ? Dé bwat ? Ouais. Dé bwat. Voilà. É Calix, la di konmsa, konm dan in gratin, ou pé mèt tout sak ou vé. Donk la, ou done dé ti fèy kréson. Ti kèr, in ti kèr tann kréson, ke ou sa razout desi, hein, dedan, hein. Voilà, hein. Ma nétoy, i fo... La, le poireau, hein. Moin, mi koné bien le gratin poireau, pomdetèr. Hein ? É la, sé in gratin poireau é sitrouy, hein ? É ansuit avèk dé mièt de ton osi, hein ? Riyèt de ton, hein ? Riyèt. Mé ou pé mèt du ton mièt normal osi ? Oui. Oui, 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 voilà. Ah, sa pé fé bien. Ou la rash kréson dan la kour, ou la rash kotomili an mèm tan. Té avèk, té dedan, té avèk, hein, lé bon. Mé son pa ti rod, hein. Voilà. Fé mariaz. Bin si, nou nora bezoin, Calix. Hein ? Kotomili, parske nou sa fé in ti rougay dakatine. Ah, sa fé in ti rougay dakatine, oui, sé vré. Mé sa, sé o shoi, sé afinité, sa, hein. Sétadir ke sé ou ki la fé konmsa, hein. Voilà. Voilà, sa, koté konmsa. Mé apré, shakinn i fé konm li vé. Shakinn i pé mèt sak li vé dedan, hein. Ouais. Voilà, an fonksion de sak li èm. Konm néna légim. Oui. Tan néna légim, ou koné, i fé pa mal, hein. Ouais. É ou pé mélanz plizièr légim dan in gratin, hein, osi. Bin oui. Ah oui, plizièr légim, hein. Voilà, hein. D'accord. É i mèt pa dé zoignon dan in gratin, hein ? Non. Non, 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 i mèt pa. Ah, i pé mèt dé échalot, Dé échalot, i pé mèt in ti pé ? Oui, oui, i pé mèt. Ouais. Parske sinon, sa fé koz domoun, la, ou antann, in moun va dir konmsa, bin si, si, i mèt in ti pé. Oui. Hein ? I mèt échalot, tout sa, i mèt zoignon, échalot, i mèt... Sa vé dir, shakinn i aroz a son manièr. Ouais, ouais. Aïe, aïe, aïe. Et voilà. Christelle ! Christelle, demann aou d'alim le four. Fo alim le four, kèl tanpératir sa ? 180. 180 degrés. Ouais. É la, néna in kuison pou konbien de minit ? 30 minutes. 30 minutes la, hein ? Ouais. Mé de tanzantan, ou sirvèy in ti pé, hein ? Non, pa bezoin. Pa bezoin. 30 minutes, lé bon, hein ? É la, ou remèt de la béchamèl par desi, hein ? É èske ou fé gratiné in ti pé avèk du fromaz, ou, hein ? Oui. Hein ? Voilà, dan in ti instan, alor, hein. La, mi mèt la shari avan lé bèf, moin, la, non ? Sé sa, hein ? Konm si ke mi lé in moun, mi koné fé in gratin. Ah. Le four allumé ? Oui. On préchauffe le four. Ouais, 180 degrés ? Oui, non, isi, la pa an degré, non, an thermostat. Ah bon, d'accord. Donk, nou va mèt ant 6 é 7. Entre 6 et 7, c'est à peu près 180, alors ? Mi kroi, an dé. D'accord, alor, lé bon. Bon, alé gard in instan. Ah oui. Si lé sho, apré, mèt dedan. Lé bon, fo shofé. Oui. Rajoute le fromage dessus, hein, emmental, hein, du fromage râpé, hein. Ok, alors. Une belle croûte. Ok, une belle croûte, hein. Allez. Oui, mèm kan lé bien rokouvèr. Li èm kan li krout bien ? Non, kan lé bien rokouvèr, li na in bèl krout dési. Ouais, ouais. Hein, hein. Bon, lé bon, lé bon. Et voilà, tout est bon là, hein ? Ok. Allez. Di, ou la mèt piman. Koko, ou la fé atansion, pa mèt piman dan le gratin. Christelle, lé bon ? Oui, lé bon, lé bon. Dan konfitir, mèt piman. 30 minit, hein ? Parti pou 30 minit ? Voilà. Ok, ben sé bon. Bon, pandan 30 minit, kosa nou pé fèr ? Non, ben, sa, pou fèr, sa vé tou, voilà. Oui, mé sé pou pa la pièce, sé mardi soir, hein ? Ouais. Ben, lé bon, la. Ouais. Mi lès sa sort alor, hein ? Mé sa fé in ti tour, ouais, ah, ben, sa, la, sé bon, lé fini, la, le gratin ? Oui. Hein ? Sa, 30 minit ? Ouais. Juste 30 minit ? Juste 30 minutes. Pa plis ? Tout prêt. Lé bon, alor, ok, ben, mi lès sa ouvèr, la. Ékout la sonnerie. Hein ? Ékout la ti sonnerie. La fé juste, hein ? Sonnerie, hein ? Lé bon. Ok, voilà. Ben oui, bien gratiné dési, hein, é tou, hein. Ah oui, bien cuit, hein. Ah ouais. Lé pa tro brilé, la, non ? Non. Non, lé juste, la, hein. Tout juste. Tout juste, hein. Alé, bon, mi lès sa sort alé, alor. Lé bon, alé. Toto, alor, 30 minit, juste 30 minit. Hein ? Mé ou koné lé zafèr, ou, alor ? Hein, koman ou koné ke sé 30 minit ? Ben, voilà, fine pran in ti pé la koulèr. C'est en fonction du plat ? Ouais. En fonction du plat. Voilà. Hein ? Lé bon. Ouais, kan la tèt, i dir pa plis lontan ke sa, hein. Hein ? Non. Ah bon ? Ok, alor. 180 degrés, hein ? Ouais. Lé bon, ok. Atann in ti pé. Bon, Charline, lé bien kui, ou kroi ? Ah oui, lé bien bon. Lé bien bon. Anfin, nou va gouté. Sa va gouté. Ok. Oui, Calix. Bonsoir. Bonsoir. La, la di, zordi, la fé in gratin. In gratin ? Kanal Austral, sé le promié, in gratin. Oui. Hein ? Mé apré, tout le moun i koné ke Kanal Austral, isi, tout lé zartis i pas. Oui. Dopi Cristal, Laz Cristal, sé shantèz osi. Mé nout gratin zordi, bon, nou néna in bon gratin zordi, nou néna Mehdi Javil. Koman i lé, Mehdi ? Lé la, dousman. Jean-Pierre Boyer. Ouais, Jean-Pierre. É Gaby Laikin. Eh ben, dis donc, hein, voilà, hein. Donk, isi, tout le moun i pé pasé. Du pli o, pli pti, le gran zartis, le pti zartis. Ou vé fé référans a kèlkin la ékri anou kékshoz sèt semèn, hein ? Mi koné pa, non, mé di pa, di pa son non la, sa li va rekonèt ali. Tout le moun i rekoné azot. Kan ou lé bon, ou lé bon, kan ou lé pa bon, ou lé pa bon. Dakor. Mé isi, koman i di sa ? Légliz i refiz pa bann relizié, relizièz, sa. Ouais. La port lé ouvèr, tout le moun i rant. Kanal Austral lé parèy. Tout sak i vé shant in ti pé, zot i vien, kèlkesoi zot nivo. Dakor. Mèrsi, Jean-Claude. Mèrsi. Mèrsi. Mèrsi, Kanal Austral. Mèrsi.